बच्चा, नमस्ते। अउ बढ़िया सब काम? हाँ बच्चा, सब खैरियत है। अब की साल भर बाद दिल्ली ते आएन हम लौटि के। हाँ बच्चा, कमाई में लगे हो तो का, आए हो कमा के साल भरे के बाद। अबे तक का तो बरवन में रहत रहौ। अब की बहुत पैसा कमान चाची, गाँव जितने हैं, चार पाँच लड़का सब रहे काम करते, हम ठेकेदारी करित वहाँ। हाँ तो बच्चा, ठेकेदारी का तो वही तो देखा रहे हो, झलक मलक। हाँ, अबे तक का तो फटहे पैंट बूशट पहिरत रहो, कोट पैंट पहिरे नीक लागि रहे हो। खैर, अच्छा कमा के आए। बहुत पैसा। चाची, वा 20 रुपया वाली ब्लैक सिगरेट है, ब्लैक? बच्चा, 20 रुपया वाली हमरे यहाँ कोई नहीं पिया। हमरे यहाँ तो यहाँ 5 वाली चलती है, और 20 वाली हम नहीं बेचि, नहीं बन का ना हो आवे हमका। अच्छा, वो मसाला है रजनीगंधा? वो बच्चा, रजनीगंधो नहीं ना, 5 रुपया वाली राजश्री है हमरे लगे। हम पंचे हुआँ शहर में बड़े आदमी हो गए हैं ना, अब नहीं खाई थे पंचे। हाँ भाई, माने तो तुम अबे बच्चा, यही बरवा में रहत रहौ, तो पहले माँगि माँगि तमाकू खात रहौ। अब तो साल भर एक दिल्ली चले गए, तो बता रहे हो हम बड़े पैसा वाले हुइ गएन। तो कै दिन क यो पैसा? झलक 4 दिन का है, वही के बाद में फिर बच्चा। वो 20 वाली सिगरेट लाओ या कुछ। हाँ बच्चा, 20 वाली सिगरेट लियो, पी लियो, ले। चाची, मसाला रखा करो, रजनीगंधा है, तो का वो पान मसाला, पान पराग है, ई रखा करो। हाँ। वो तो बच्चा, पैसा थोड़े बहुत दे दियो, कमा ही के आए। पैसा है चाची बहुत यहाँ। हाँ, 2-4 लाख कमा के आए, हाँ। लाख खान मसाला। 1000-2000 रुपया ले, हम तो 5000, सब भरा लो पूरी दुकान। हाँ, बढ़िया तो है। बच्चा, भरा दियो तो फिर हम ब्याचा करब। और वो बच्चा, हमका तो पुरानी याद आवा करती कि यही गाँव में सब को रहे ना, कही तना निमक रोटी खा खा गुजारा कीन। मुला अब आए हो तुम शहर ते तो माने तो भाई कमा लाए हो। मुला भाई, 2 दिन बाद तुम्हार पैसा की झलक जाई चली। अरे नहीं चाची, ठेकेदारी करी थे हम। अरे, ठेकेदारन का हम बहुतेन का देख लीने। एक वो आवत, इधर बिंदे हो आवत, ठेकेदार कहत अपना के, एक वो आवत उत्तम, ठेकेदार अपना के कहत, एक वो आवत ई बलिराम के लरिका, वो अपना के ठेकेदार कहत। हाँ। उनसे चाची बहुत हटके हम ठेकेदारी करी थे, हाँ। ज्यादा भारी है। हाँ। हमरे यहाँ कम से कम 50 लेबर, 100 लेबर काम करते हैं। अच्छा। हाँ, तो तुम बड़े ठेकेदार हो, तो बड़ा काम करवइबे करिहो। अब ना दे पाओ। ले। बंद कर दी। अब चाची, सब बढ़िया स्टैंडर्ड सामान रखा करो, जो दिल्ली में माने मसाला मिले थे, सिगरेट मिले थे। हाँ, ठीक है। ठीक है बच्चा, अब पैसा देहो तो हम बढ़िया बढ़िया चीजें महंगी से महंगी खरीद के धरब। और तो पैसा 1 महीना, 2 महीना जब तक हन, तब तक बढ़िया बढ़िया सामान रखो, लेके रखो। बस 1-2 महीना? जब तक हम हैं, तब तक हम ल्याब, बाकी अच्छा, अब वही बाद में उतनी महंगी चीजें खरीदवा के धरा देहो, हमरे गाँव के मनई गरीब गुरबा हैं, न लेहैं तब? नाहीं, लेहैं काहे न, सब ठेकेदार हैं तुम्हरे गाँव के। तुम्हें ही का लिए के पड़ी। काहे जब भाई ठेकेदार लइ लिया, भाई आनंद ठेकेदार हमते धराइन ना, तो इतना महंग हम ना बेचि पाब बच्चा। विशाल है, राम बाबू और सब हमरे यहाँ काम करते हैं। हाँ, हाँ, मानी तनी सब। सेठ सेठ कहा थे हमका सब, हाँ। अच्छा। राम बाबू ऐसे बच्चा राज के लरिका भी होइगे, रविंदे होइगे। सागर होइगे, हाँ। सागर, हाँ बच्चा, माने तो तुम्हरे यहाँ बहुत, माने, और नगीनो जाति हुआँ तुम्हरे यहाँ काम और का? रिक्शा उक्शा चलावति हुआँ। हाँ, मानी तो बच्चा। चाची, हम कबहुँ सिगरेट पिए नहीं ना। हाँ। आज हम जो गाँव में रह के पी रहे हैं सिगरेट, 50 रुपया के नीचे कबहुँ सिगरेट नहीं पी था। अरे तो बच्चा, भाई, पैसा कमाए हौ, सिगरेट का तुम चाहे जौ पियो, और कहो वा दारू कच्ची ही न पियत हो, कहो पियत हो बड़का ही बोतल। हाँ, इंग्लिश पी थे, पी। अरे भैया, ओकर नाँव तो हमका नहीं आवत। 1000 रुपया की बोतल है चाची वा। हाँ बच्चा। अरे भाई, पैसा जब कमात हो तो 1000 के नहीं, 2000 वाली पियो बच्चा। भाई, जब कमात हो तो एमा का? सिगरेट खूब पिए रहो, बहुरेवा जब जानी तुमका, तब तो तुमते हिसाब लेई, तब पता लागी। हाँ। वो नहीं कुछ खाते। वो नाई कुछ खाते। सहरन में खुदे मेहरिया से पीती। सिगरेट पिए, बियर पिए, दारू पिए मेहरिया, मने कहाँ पीछे छोड़ो है। हाँ बच्चा, पीछे काहे कोई है? कमाती हैं तो पीती हैं, खाती हैं। अउर बच्चा, सब ठीक है? और सब ठीक है, लेकिन अब चाची, बढ़िया दुकान करो, सब बढ़िया चीज सामान भरो। दुकान का कही ले, देखो छपरा तो हमारे गिरे वाला। एका तो कौनो सुनवाई नहीं ना। मंत्री आए, वो घर दुआर देख के चले गे। कहे लाग कि तुम्हरे एक लड़िका है, तुम लड़िका के लगे रहो। हमका लड़िका घर ते खेदत, तो मंत्री कहे न हमरे लगे रहो। नाही, बनवा लेओ घर, देबो पैसा। हाँ, देहो पैसा। हाँ, तो फिर बच्चा, नहीं लोग सुनवाई करता, भला तुम ही दइ दियो थोड़े बहुत तो ये टीन धरवा देई। बैठी हो बरखा म तो कहाँ बैठी हो? पैसा कबो चाची जरूरत पड़े, 10, 20, 50 हजार मिले, खाली फोन करो बस, आनंद ठेकेदार बस। अच्छा बच्चा, बने रहो बच्चा, खूब कमाओ, खूब पैसा में बढ़े रहो बच्चा। चलो, तुम कहे हो तो हमार बच्चा, हमार यहाँ जिंदगी पार हो जाई। पैसा दिए का कहे हो तो हमार जिंदगी पार हो जाई। अब मुला 2 दिन बाद यहु ना कहे हमरे लगे पैसा नहीं ना। जाए लागो तो कही दे चाची, 500 रुपया ला दियो, 1000 रुपया बाटे रहा। कहे कि मने आवत 10-15 दिन का तो पहिले सिगरेट पर चलत। फिर वही के बाद में बच्चा बीड़ी मांगत, बीड़ी के बाद में मांग के तमाकू खाए लागत। यह बात ना हुए, अबे कही रहे पैसा लै लीन, अउ फिर पैसा जब ना होई, तब फिर के बाद में कही हो चाची, हम ही तो उल्टा मांगे लागो, कहो। नाही चाची, अब ना मांगब, तब जमाना चले गया। अब तो पैंट कोट पहने। तब तुम्हारे काम किए, सब घर बनावा, जो दोनों घर हम काम किए, लेबरी किए, तब करीत रही। अब नहीं करते, खुद ठेकेदार हुई गया ना। हमारे खुदे 50-50 आदमी काम कर रहा है। भाई, तुम खुदै ठेकेदार हो। हमें तो हो रही ऐसी काम करती नहीं है, तुम्हें तो करती नहीं है, तब बहुत तुम्हरे लगे, लेबर बहुत ही है तुम्हरे लगे? 50 आदमी करत, जब ज्यादा होत तो 100 आदमी काम करत। अरे बच्चा, फिर खूब तुम्हार कंपनी चल रही। कंपनी तो खूब चल रही, पैसा कौनी कमी नहीं है। बच्चा, खूब तुम्हार कंपनी चले रहा है, पैसा कमाए रहो, हमहूँ पंचन का, गरीब गुरबन का देखे रहो, हैं? ठीक, ठीक। आज हमारे लगे पैसा नहीं, बीड़ी होय तो बंडल दे दो उधार हमका। अरे बच्चा, तुम तो अब 4 दिन का सहर का गए, अब आंटी जी बोले लागो। अबे तक चाची कहत रहे, अब आंटी जी कहे लागो। का बीड़ी उधार दइ देई? हाँ। अरे बच्चा, अबे कमा के आओ ना, पैसा चुकि गा तुम्हरे लगे? क्योंकि का सब हमारे घर वाले ले लिहिन सब पैसा, 1 रुपया हमका देवे नहीं। देखो, कहित तो ना रहे, दुई दिन का खाली कमाई झलक देखाईहो, वह के बाद मांग के बीड़ी पीहो। आ गा बच्चा वहै नतीजा तुम्हरे लगे। अरे कुछ बहुत छिपा के पैसा रखा के ना, जब तो पैसा रहा तब तो मारी 20 वाली सिगरेट पियो, यहू रजनीगंधा खाब, वहू खाब। अब आजु नहीं रहि गा तुम्हरे लगे तमाकू खाए का पैसा, हैं? वही हिसाब ते चला जाता बच्चा, जौने हिसाब ते चला। मांगत, लइ लियो, लइ लियो खैर उधार, मुल्ला वो दैया 50 रुपया लइ गए रहौ, नहीं दीन, अब तो 10 रुपया कइ के जात हो, दई जाए बच्चा। ठीक, ठीक, दे जाब। पैसा का पैसा बहुत रहा, लेकिन घर वाले सब ले लिहिन, एको घर में दे बहने भी पैसा का, बीड़ी मांग मांग, तमाकू मांग मांग खाए तो तुम ठेकेदार बने हो, 50 आदमी काम करत हो, लेबर तुम्हारा पैसा मांगी तो कहाँ से देहो? अब लेबर हुआँ जहाँ काम करत, हुआँ करती है, गाँव थोड़ो को करते, गाँव तो हम या तो मने यही हैसियत पर पहुँच गए हो, घर आए तो बहुरेवा एक पैसा नहीं तुमका दिहिस, राखिस। हैं? चाहो पिए का ना रह गए होइहै बच्चा? कुछो नहीं ना, चाय पिए के ना, बीड़ी मांग मांग पी रहे हैं। मांग मांग, कइ तरह बच्चा कोट पैंट पहिर के घूमि रहे हो। वुई दिनन का याद करो, कोटो पैंट उतरि गा बच्चा तुम्हारा। सब उतर गा चाची, चड्ढी बनियान मा आ के रखा है। अरे भैया, गिरो धर दीन जो का कहतो। अरे गिरो ना धरो बच्चा। चाची, कौन गिरो रखी दीन काम, 100 रुपया मा कोट पर। हाँ, अरे रमेश यही हाल करत बच्चा, तुमहूँ होइ गए वही तना तो। अरे 100 रुपया हम ही ते लइ लेतो। तुम 50 हजार देतो रहा, हम 50 हजार नहीं दिए वाली, 100 रुपया हम ते लइ लेतो बच्चा। चलो चाची, अच्छा जा रहे, हम की जात, सबसे पहले तुम्हारा पैसा, 50 रुपया मुला बच्चा। जो बीड़ी के बंडल है। हाँ, दई दीन्हो, रमेश वाले हाल बच्चा ना कीन्हो। रमेश 76 रुपया, 2 महीना होइ गई, अबे नहीं दीन है बच्चा। अब कता तुमहूँ कइ के चले जाओ तो हमारा तो जानो। नहीं, नहीं, हम ठेकेदारी करी चाची। हाँ, तुम ठेकेदार हो, चलो बच्चा, ठेकेदार हो, खूब कमाओ। हम तो कहित, मुला यही तना ना बहुरिया का सब पैसा दइ दीन कीन, कुछ अपने लगे राखा कीन 1000, 2000, 4000। बहुरिया का ना सब दइ दीन कीन। वही तो सब पैसा दे दीन, हमका बीड़ी मांग मांग पिए के पड़ रहा, तमाकू मांग मांग पिए के पड़ रहा। हाँ बच्चा, ठेकेदार, जैसे मांगो मांगे तो तमाकू देते नहीं, काहे भाई ठेकेदार बन गया। हाँ भाई, अब भाई ठेकेदार हो तो तुमका ठेकेदार वाली मनई बात कहिबे करी। अब तो कहा कि निकाल बछड़ा ते तमाकू खवा, तो कहै लाग भाई ठेकेदार बन रहा तुम। वहाँ पे मांग लेतो, वो नहीं दीन है। कौनो नहीं दे। कोई ना देई बच्चा, जब समय गिरा तो कोई नहीं दे रहा। चलो बच्चा, कौनी बात नहीं, चुरमुंडिया मा पैसा वाली है, वोहि ते मांग लेतो बच्चा, गोल्ला कोई क्या भरा धरा, 10-20 रुपया दे ही देता फोड़ के। चलो चाची, लिखत रहो, ठीक, पैसा सब इकट्ठा तुमका पैसा मिली। ठीक, ठीक, अब तो जब कमाय जाए तो चाची, तो हाँ, हमका दे खुश रहो बच्चा, खुश रहो बच्चा, खुश रहो, खूब कमाओ, खाओ, मौज करो, खूब पैसा वाले हो बच्चा। यही काम है, बीड़ी नहीं हमका मांगे दीन, तमाकू मांगे दीन। चलो बच्चा, अरे तुम